Bon, bonjour à tertous. Aujourd'hui, j'vas t'raconter eune nouvelle histoire. Mais d'abord, on va mette l'tiote musique d'accueil, hein, comme on fait d'habitude, hein. Écoute cha, hein, écoute. Bon, te l'auras r'marqué, hein, ch'est nin l'bon groupe, hein, l'tee-shirt et l'musique, mais bon, ch'est nin grave, hein, on f'ra avec. Bon, alors, l'histoire, ch'est min copain qui étot dins un bar à cougars, et donc i in rinconte eune et tout, l'soirée all' passe bien, et dins l'soirée, l'nana all' li dit : « Dis donc, gamin, te veux nin terminer l'soirée à l'baraque ? » Min copain i dit : « Ouais, hein, pourquoi pas ? » I avot déjà l'baraque comme cha, li, hein. Et donc, i vont à l'baraque de l'nana. Et là, l'nana all' li dit, eune fos qu'i sont chez elle, all' dit : « Gamin, te voudros pas taper l'mère et l'fille ? » Alors, min copain, min copain, i est fou, i est fou. Mais i l'garde pour li, i l'garde, ch'est intérieur, te sais. Et donc, i li dit : « Ouais, pourquoi pas ? » Et là, t'as l'cougar qui passe l'tête dins l'couloir, i li dit : « Eh, man, ch'est bon, te peux descinde, l'gamin, il est d'accord. »